Halo guys, selamat datang di acara audisi lagu bebas. Acara ini diperuntukkan untuk anak-anak muda yang punya bakat bernyanyi. Audisi ini lagunya bebas, mulai lagu barat, lagu rock, dangdut, Arab, pokoknya bebas. Untuk memulai acara ini, kita panggilkan saja peserta pertama kita. E, lampa ricu jap ni, kabeu lampa e. Oke guys, sawatipu ba da rawam nggomi ke, ma pertama re perkenalkan wa'u ni weki ba ndaim re, de tabe alamatmu, keturunan cou nggomi ke, de pernah ja mu raka bantuan sosial ro, PKH, dana desa, dan lain-lain ede ni. Karena di ma lolos audisi ke nami utamakan ana muda miskin. Ha, ngara mada la Jainudi, mada asal Waingapu, wati pernah ku raka bantuan. Nggomi dou Waingapu ro? De iyo ni. Keluarga e, nahu ore keluarga ele Waingapu ka, termaksud la Sahru Martinus, Ramli Petrus, termaksud la Pau rau doho ede ni. Bo haku dou ma kaji buntu niki sarangge pala keluarga ita re, de la Sahru ka kodoe wa'ur landa kone mbe'en ka, ba te'e buntu kodoe. Au angkam sanai ake? Tiwara na. Pai wara angkam nggomi re, ta kaji wa'u nomo ndai ni, pala ando wara angkam nggomi re. De rawa ra au ne'em rawa re, weha waktu e. Oke. Stop. Midi. Ba loam ora sara ora capi kam na'e. Intro re. Intro au, ka nemba ku Jainudi cina, ai to'i na rawam ede, ai to'i na rawam ede, iha genda telinga nahu ringa ku rawa nggomi re Jainudi e, rawa to'i pu makalai. Percuma beta susah di rantau, uwong, uwong, Stop, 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 stop. Ira Jainudi e, kapilim tuta nahu e, rawa ede, rawa ma caru Jainudi e, dalam isi rawa re, rawa karingu wali ba nggomi re. Rawa sakali wali ni. E, wajo rawa ra, nahu di ma kade'e na. Ricu. Oke, rawa rocker. Stop. Hah, Jainudi ana, de rawa au nggomi re, anu ku rawa nggomi re, lu'u kai ba setan. De cumpu kaina wati rawa mpede re, tajim nahu bato tutam labo fu'u haju re, nahu ma ngoa wa'um re. Ba loam kapili tuta nahu ma juri kam na'e. Na ore romo keluarga nahu ele Waingapu ra wa'i tuba ka ni Jainudi, pala tiwaram tau eli bune eli nggomi Jainudi e, de ma kamaja ku nahu nggomi rawim ke. Na ore Jainudi e ma bune pahu nggomi ede, di taus kai kontainer, ti ncihi ba pidu kontainer. Mbei wali jap kesempatan sakali wali ni. Tidu wara kesempatan Jainudi e, eli nggomi re gaga kone pembi'a ba oto aka, banyak maaf. Nahu ke wara ra mbei dou ma dula moti ke ni. Nggahi dou aka di nahu auran kalose, wara si ma tola aura ne'e nggomi ke. Balep kai benda ake ke, balep nggomi kai benda ake ke, sanai kalondo na made lalo andou re. Wati si maden andou re, kacowa pu nahu ni. Cuma nggahi dou aka ka, bale kai pu pahuna ake ke, cou-cou ma tola aura ne'e nggomi re, aindu bade na juri na au ke. Oh, de ain kande de ni. Ah, i Jainudi e, mo mori kantiri re bune mori sanyo re. Samampi adek tidu wara nggahi re eli ma taho wa'u nggomi re ne'e ke ma hade nahu. E Jainudi e, ore pu ma taho ma iha. Ede taho kalolos pu nahu re. Nahu ma kalolos mu. Nahu re sangga'a adeku Jainudi e, ma'alum pahu re, ti ncihi ncaon lao Jakarta, ede pa dahu kai nahu re Jainudi, sabua ede pa. Nahu wa'ur wi'i kaiku nggomi di ma lolos Jainudi e, pala di ngoa ba nahu nggomi re sabua pa, ncihir lao ngena mbe'e, labo kani nari-nari skincare ni, ma'alum Jakarta eda angi labom ka. Konem da monca ba kani skincare re Jainudi e, wara jas kancilon si pahum re. Bune aiku lao? Lao pede re ni, lao ntene pa di Jakarta, de ngena wa'u ja ku telpon dou ma mai di mai. Wati si akan ndadi lao, nahu ma de eda da loa ku. Jaka ao e. Ngge'e pa lao mu Jainudi e. Dula ra. Nais harus lao. Be ra nggahimu. Inti na nais lao. Iyo ra, ma lao pa, tiwa'u adeku mboto nuntu labo nggomi re, lao dula ra. Ma bade au di rima nahu ke? Iyo, ka bade, au si da bade kaiku. Kawara pu di rima nahu ke. Iyo e, ka kawara ku, mori poda kai pakaro e.